Jisu Khrista ukelakelieu za nu, Pastor mu puo ze kejüduo di nu lietho chü keba pete za nu, Niepuu rüsuo keba pete keloushüyawe. A cie Ketholeshü phrüshüketuou liro, Mathi thuthe 25 khusokhu 14 nu 30. Mathi thuthe 25 khusokhu 14 nu 30. Kituomia se pie kedievi keshü. Sizomonyü mia puoe rüna kekrei puo nu votatuo di puo kituoko kieshü di puo vie pie süko dzie nu keshü mhie zo. Süko mia puo puo chüliekevi le di talent 5 pie mia puo tsüshü. Siro kenie pie kekrei puo tsü, mu puo pie mia puo tsüshü. Süsie puo tuota, siro talent 5 ngukelieu kenourhi vo süko se mhachü di kekrei pengou pralie. Sütuoi kenie ngukelie kituo rei kekrei kenie pralie. Derei puo ngukelie kituo vo kijü thielie di puo niepuu rakau kevie pie zhüwata. Siro puotei kekrasie kituo süko niepuu la vor di uko mhathoko lesie. Sitse talent 5 ngukelieu kekrei pengou sa se vor puo tsü di, Niepuu, no talent 5 pie a tsüshü, mu hare, a talent kekrei 5 pralietewe. Sitse puo niepuu sie, siya ze mu, no kituo kevi kediethou, no mha keduyo gei rei dietho baliete, a n bu mha kekra mhokezha chütuo. Vor n niepuu ze n nei batalie. Siro talent 2 ngukelieu rei vor di sie, Niepuu, no talent 2 pie a dzie nu shü. Hare, a talent kekrei 2 praliete. Sitse puo niepuu puo ki, siya ze mu, kituo kevi kediethou, no mha keduyo gei rei dietho baliete, a n bu mha kekra mhokezha chütuo. Vor n niepuu ze n nei batalie. Süsie talent 1 ngukelieu rei vor di sie, Niepuu, no themia n nu kere puo cü a si ba, no cie prushü kemora rei re tuoya, mu nyü rieshü kemora rei pa kengu tuoya cü a si. Süla a michieta di n talentu khru pie zhüwate. N vie sü, hare, sita, puo niepuu la sie puo ki, no kerüzhü mu kemetsü kituo, no a prushü kemora re tuoya cü, mu a nyü rieshü kemora rei pa kengu tuoya cü, no siluo le. Siro no a raka pie vo raka kinu rei pie zhülie ro, a la kevor ki a raka mu puo pra sa ngulie ticie. Süla puo kinu talentu pielie di khapie talent 10 kebau tsüwalie. Kekreilamonyü themia kehoupuorei mha kebau khapie puo tsü sashütuo, sitse puo mhanyi philietuo. Derei mhapuorei ba kemo puo kinu kebau rei chü setatuo, siro ziezhü kemo kituou kelhoupie chazou kezei nu shüwalie, sünunu kra mu u hu thegei pie batuo. Kecha chülietuo. Tei pesotho gei keba kekhrie kemesa Niepuu, themia ha bu n kekhrietho chü di, no themia rüli rükra, themia dzevi le di, japie themia tsüshüya, kephouma nunu themia perhuwa zo shierei, themia bu nu kephouma sü nu tuo di nu, n ze ketherketa süha khrie di, Nuou Jisu Khrista bu nu hieko kelakelieu chü, hieko bu nu n ki la vorliekevi chau kese pie hieko tsüshü di. Thie kephouma nu tuo zo shierei, kephoumau bu rei, thenu kedilie di n ki vorliekevi, no themia khruohishüya. N peziewe Niepuu, n silie, n pelelie di kebamiako, nuonuo di kielieketamiako bu nu, u kepeleu se di u nei di nu, chü se chü di nu, lhoushü di nu, u terhü chü, u hie chü di, lhou tha di, n kevor tei süha pfhe ba di, n ze keselie di u nei phralie kelho tei puo chü di, n ze di zayie chü di nu, zapu zayie chü laliekevi, no japie themia rei tsüshü. Mu nuonuoko bu nu siliekevi, theja süha rei pie nuonuoko ketsü la, n pezie we. Tsie teiki ha, hieko Niepuu thepe tei puo nu lhoukecü la nu, mha kekra nu suo ze kesekecü, rünu mokecü ze kesekecü, themia kelhou nu, nuonuoko gei rei sikecü tei ze kesekecü, tei kro puorei chü ba we. Derei kijü nu vi hakoha, doki puo rübei zotuo. Derei hieko khunhie puo n mhodzü nu kevor nhie, telhe kechachie, n ze di zayie chü di hieko nei phralie kelho tei chüketuo. Hieko kemerü süha la nu, hieko kepelemia chülie takecü khieko, hieko süko süla, hieko neiya we. Chüzie kelhou nu lhou ba zoliro, hieko chüzie tupfü ba zoliro, la ki puo hieko mezie tha chütakecü tei, Niepuu, n ki nu rüliliekecü, süko sü pfhülie mo di nu hieko pie mesitakecü tei rei neiya we. Derei hieko bu, nuonuo chülieketa khieko, n ki nu rüliliekevi, no kerüli pie nuonuoko tsüshüyakezha, hakoha la n pezie we. Hieko donu, Niepuu hie kezemia huomia we, Niepuu thenu kesuo tei kro puorei ze kese vor di nu, u pie süko sü, pu phralie lhokecü, u pie re mesi keba, thenu tsopfü bakecü, Niepuu hie kezemia sikecü huorei ba we, no süko ha rei ze ba zo, no süko ha rei ngu ba, no süko ha rüli rei rükraya. Niepuu, no süko ha rei khruohishükelie chücie, sidi uko bu n ki nu kerüli süha ngukelie chücie. Siro Niepuu, thepe hauha, hieko haikecü tei puo nu lhou zo shierei, hieko bu nu, hauha nunu, Niepuu michie di nu, ki nu hieko bopfü, hieko bu michie di nu, n rüsuokecü nu, n zapukecü nu, hieko bu süko nu ha mekuta mo di nu, Niepuu, mhapuorei kekreikecü nunu, no japie themia tsükeshü, Niepuu kemeduonyako hieko bu mha hako ha rei se di nu, n zapu rei chüliekevi, n zapu süko sü rei ngu di, hieko chiepfü, hieko khruohi laliekevi, no ja shükeba hako ha pete la rei, n pezie we, zapu zayie Kepenuopfü, thetshe therhu kepfü Kepenuopfü. Niepuu siro, hieko keze di nu, puotei haikecü nu shierei, no medo liro, mha hako ha rei chü pezhü lashü di, nuonuo kepelemiako bu nu, vor di keze krodi chü di nu, keze di nu n zapu chü lashüketuo, no japie nuonuo n themiako tsüshüketuo, hie süko sü rei pele ba zo we. Niepuu sidi nu, no krodi Kepenuopfü kecü la, themia bu keze krodi chü di nu, n zapu chü lakelie chücie. N pezie thor we Niepuu, no mhasi pie themia tsüshü di nu, hieko bu puotei haikecü puo nu lhou zo shierei, se di nu hieko khruohi laliekevi, daru kemhie kecüko zo shierei, hieko bu se hieko khruohiliekevi, no mhasi pie themia tsüshü di hieko bu süko se di hieko khruohilieyakezha hako ha la rei, n pezie we. Hieko bu menuo ba morokesuo, hieko kerilie morokesuo, hieko bu süko sü rei siliekevi, no mhasi pie themia tsükeshü, süko ha geinu hieko bu hako ha rei silieyakezha hako ha la rei n pezie we. Hieko bu mha hako ha ze, hieko bu hako ha se di hieko khruohi di, menuo di hieko tei hieko kelhou hau ha rei pevo shüliekevi, no japie nuonuo kepelemiako mia puo kecü tsüphreshükelie chücie. Hieko keze di puotei hau nu ha, keze di n kerüsuo nu, kepekro kevo nu, n zapu chüshü kebako, n zapu chüshütuo di, u dodzü pfü kevor pete no japie tsüshükelie chücie. Hako ha bu mhanya puo chü di, tsiedo rei no n nuonuoko bu kimhie kecü puo si nyüya ga, kimhie kecü puo uko bu, Niepuu n nuonuoko bu rünyüshü morosuo shi, no n nuonuo hako ha geinu, n zapu hako ha geinu, themia n nuonuo kepelemiako, tsiedo puotei hau nu ha rünyü keba, meho keba, süko ha bu hako ha silie di nu, u khruohilie, u kepele nu u chü kethepfu sakelie, hieko pete bu rei sikeliemia chücie, hieko mhatho pete se di n dzie nu shü di Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelou shüya we. Lietho kesa zeketuo la pesishüya. Huotsa Gasie Fellowship nu Fellowship Assistant puo zetuoya. Lietho hau chüketuomia B.Th mu sümho phrükeliemia morosuo. Applicationko kezitho nu keyie shülie di hau khrü thela ki kesiephi baketuo pesiya. U kehou flag mu logo la u medo kevimia kehoupuo bu rei rheishü di puotoutho-u kedaketuo pesishüya, hau khrü zha 31 pie puo thela chütuo. U kehou fellowshipko bu kecha kehou nunu kepekrolie vi kecü pesishüzhie. Niepuu zha nhie kerüsuo kehou kinu mu fellowshipko nu mechü kepekro mo ba zoketuo pesishüyawe, nieko pezie. Jisu puo die pesi di n ketha zo, no kidi vor nyü mo ga. Puo n bu pezie vor nu di n ketha, puo n kevor pfhe ba zo. Puo n se sie di n kebi ketha ki, kidi puo die ze mo ga. No kidi Jisu die lie mebi tha ga, puo mia ngumezhie phi ya. Puo ki vorlie, nie the kesuoko vorlie. Jisu puo die pesi di n ketha zo, kidi puo ki vor mo ga. Puo u khrie phituo di u pie zhü zo, puo ki u khrie tsütsü zo. We jo phituo rei puo u ngumezhie ya, puo u kelalieta zo. Puo ki vorlie, nie the kesuoko vorlie. Jisu puo die pesi di n ketha zo, kidi puo ki vor mo ga. The significance of closure kecü tsayu se di zhapu chüshütuo. Closure, English nu die puo te mu puoca liro, mhapuo puo thela chükelie. Bahurei voketa teiko leshü, rükra di u nou suo bata rei, u dzüziya rei, thedzü kuya rei, sü pie puo thela chükelie. Mu resolution, mha kesa puo pepi di u kelhou sede kesa lakelie, hau pu bawe. Mathi thuthe 25 khuso 14 nunu 30. Kituomia se pie kedivi keshü dze hauha se di closure kecü kekhie di zhapu chüshünyü. Kedivi keshü hau phrüshü liro keza pie pengou chülie vi ba hanu. Puo liro khuso 14 mu khuso 15 phrüshü ro talent pie kituoko tsükeshü ngulietuo. Kenieu liro kituo seko u talent pikelie se vo di kedipuo chüwa shikecü thupie zhü. Uko Niepuu we ba mote, rüvete, mu ciewe uko puotei ngukelie hauha liberty se di kedipuo chünyü shikecü uko thuo uko medo chülie vitakecü tei puo thapie phrüyakezha uko pekieshü. Seu liro uko Niepuu la vorte, mu khuso 19 nunu 27 phrü vo liro, kituo kerieu, kenieu mu seu, uko talent se kedipuo chüwa shikecü pie uko Niepuu ki pukeshü ngulie. Diu liro, khuso 28, 29 hanu phrüshü liro, bakecü pie ba la sakeshü thupie zhü, mu thelau pengou liro, kerüzhü kituo, kemetsü kituo, puonie pepikeshü khuso 30 nu ngulie. Kedivi keshü hauha phrüshü liro, Ketholeshü dze thuyakezhako se vo di nu Jisu Khrista la vorketuo dze ze kemedzükecü nu pukecü ngulieya mu uko rei hau phrüshü liro sü geinu mhale lievi bawe. Die kro puo, diekhu kro puo, kepa meho di nu kepusashünyü ba kedivi keshü hau geinu. Puo liro, uko Niepuu rüvete, ba motekecü, the absence of the master. Hauha, hayo puo kepusashünyü ba. Pukeshü kemhie di hauha se vor di English nu parousia, morei the second coming of the Son of Man. Jisu Khrista va kenie la vorketuo, u dze ze kemedzükecü ngulie. Ha mhodzü kedivi keshü dze puo sa ba mu sü liro, rümia 10 pie kedivi keshü. Rümia 10 pie kedivi keshü hauha liro, kedipuo pu peto kuoshü ga di meholie liro, pfhe la ba morokesuo kemeyie pushü. Kituomia se pie kedivi keshü hauha liro, kedipuo pu peto kuoshü ga, pu kemeyie kuoshü ga liro, pie u ketsü, pie u theja chükeshü, se di lhoumenuoshü morokesuo kemeyie pupie bakecü ngulie. The master, Niepuue ba mote mu kituoko bu nu, talentko se di u thejako se di nu, kimhie di lhoushütuo shikecü, liberty, freedom, hauha pie uko tsükecü ngulie we. Niepuu Jisu Khrista rei teigei kedi nu la vote mu puo khunhie puo la vortuo, mu la vorkecü nhie, thie theja pie themia ketsü hakoha meho laketuo ukoe le kesalie vi ba we. Die kekrei puo, diekhu kekrei puo mehoshünyü kecüu liro talent. Niepuue rüvete mu puoe talent pie puo kituomia se tsükecü dze hau nu. Talent hauha liro sikirka pu bakecü rhiu nunu lelie vi ba hurei kedivi keshü hau nu. Mu Ketholeshüca vachayakezhakoe kedivi keshü hauha se vo di nu Mathi thuthe 28 khuso 16 nunu 20, the Great Commission. Hauha ze kemedzü lakeshü rei ngulie. Mu hanu thupie keba liro, süki Jisu uko ki vo di sie, teigei rei mu kijü rei kekuo pete pie a tsüwate. Süla tuo vo di seyie neiko pete chüpie a siedzemia chüliecie. Puo mu Nuo mu Kemesa Ruopfü za nunu süko baptaiz chüshülie di uko bu a nieko ki pukeshüko pete chü zelieketuo la, uko pethashüliecie. Siro hare, a puotei thela ketso rei nieko ze si tuo zotuo we, sishüwata. The Great Commission, hauha ze kemedzü lakeshü rei ngulie. Mhapuo pie puo siedzeko pelekeshü, mhapuo pie kituoko pele lakeshü, mhapuo pie thie kepelemiako pelekeshü hauha parallel bakecü, kemhie bakecü ngulie we. Talent hauha kepukeshü kemhie di, sikirka, priesa pu bakecü ngulie. Derei kiu tuoshikecü, mu kidepuo tuoshikecü metsü parlie mo. Ketholeshü dze thuyakezhako mia kekra pukecü, hauha silver pu ba le, raka chü silver pu ba le kecü rei puya. Mu talent vachakeshü liro, talent puo liro denari 6000 mese kituo idi pu. Mu denari puo liro, khunhie puo, mia puo mhakra ikecü nunu pu. Uko Tenyidie Ketholeshü nu liro ker di puo khro ki footnotes nu thupie bakecü liro, talent puo liro, teicie 15 kezie mhakrate idi thushü. NIV, New International Version liro hamhie di talent puo dze pukecü liro, ketsa nu rei teicie mepfü puo mese mhakrata tuo idi thulapie bakecü ngulie. Talent puo liro sü kra phita zo. Derei kedivi keshü dze hau nu, kemeyieu liro sikirka morei talent hauha pie kemeyieu chü mo. Derei pie u ketsüu se di kimhie di lhoushü ga, kituo seko ngukelieu kimhie di se di mhachülie ga kecüu pie kemeyie chükecü ngulie. Uko Niepuue ba mote, rüvete, uko ze ba mote. Mu cie we kituoko dodzükeshü trial tei puo bakecü ngulie we. Mu kepushie puo liro, kedivi keshü hau liro, kedipuo ngulie shi kecü kemeyieu mo, derei ngukelieu se di kedipuo chülie ga kecü hau kemeyieu kecü ngulie. Khuso 16 nu, die khuyo puo le menuoshü motayakezha tei chüya nhie kecü le, mu die khuyo hayo ha, English nu immediately, Tenyidie nu liro, kenou rhei di, idi thupie ba. Keniepuu we talent pie kituoko tsüshü mu puoe rüveta, mu süsie nu kedipuo chü ga kituoko. Kituo kerieu we talent pengou kelieu we kenou rhei di puo talentko se vo di pralie. Sümhie di kituo kenieu rei se vo pralalie. Diekhu hayo ha vacha se ketuo rei ba zo mo mu vacha se lieketuo rhei rei zo mo. Derei phrümenuoshü liro ba hurei kepelemia la die kemeyie puo chülie vi ba. Kituoko ha kituo puo rei kenieu rei se vo di pralie, i zo rei sü puotsa nyi zo. Derei diekhu hayo pie ler di diecha hanu khiekeshü, immediately, kenou rhei di, se vo prakelie hauha, kepelemia la die kemeyie puo chüte. Kepushie puo liro vacha se laketuo nu ba zo mo. Derei die hauha, uko rüchü kesalietuo kecü pele we. Pie pukecü kituo we kenou rhei di nu, se vo di pralieketa, sümhie di kituo kenieu rei se vo pralakelie ngulie. Kituo seu we kedipuo chü ga, pralie mo, derei pekuo pie keba, rüguo pie kebau rübei pie puo mhatho chütakecü ngulie. Khuso kerü thepfü nu, die puo kepu sashünyü kecü liro, puotei kechashie nu uko Niepuu la vor ikecü thupie zhü. Mu puotei kechashie, after a long time. Puotei kechashie hauha liro, uko hagei nu mha kropuo silie vi ba. Mu silie kevi ca puo kenie liro hamhie. Puotei kechashie nu la vorkecü hau liro, kituoko we, puotei ngu kezhü de ngulieta zo. U talent nu se di nu kedipuo chü di shikecü, pra di shikecü, kedipuo se chü di pra di shikecü nu, puotei ngu kezhü de ngulietakecü, uko sü lelie vite. Kenieu liro, Ketholeshü dze thuyakezhako liro, nhü pukeshü kemhie, hauha se vo di nu Khrista la vorketuo ze kemedzüya. Mu ukoe, Ketholeshü dze thuyakezhako pukecü, this reflects the delay of the parousia, the second coming of the Son of Man. Khrista la vortuo di pukeshü hauha, tsie vor di nhie ba ro süki penuo zatalie kevi hauha, pekiekeshü, se kemedzükeshü puo de le idi nu, pu lakeshü rei ngulie. Mu, Niepuu vorkecü nhie, mhapuoe therhielie kenjüta zokecü nguliete, mu sü liro mia puo mia puo nie kecü lakecü. Japie u kecüu, thejapie u chü penyikeshüu, mia puo mia puo di u nie kecü laketuo hau we, therhielie kenjü zokecü, hau geinu rei ngu salie. Khuso 21 nu, keduyo kecü die hayo, little kecü hayo rei kepu sashünyü ba. Keduyo gei dietho kelieu mha kezhapie puo ba lakeshü rei ngulie. Mu uko kepukeshü kemhie di talent sü keduyo zo mote. Teicie 15 mhakra, morei teicie 20 mhakra te talent puo zorei. Mu tsie teiu nu ze kemedzüshütuo liro, khunuo puo mhakra hanu teicie puo mhakra, kejo, khunuo puo mhakra 500 ta. Siliro, teicie 10 dorei, teicie 20 dorei, talent puo rhei nunu leshütuo liro, talent puo liro, denari 6000. Denari puo liro khunuo puo mhakra. Mu khunuo puo mhakra 500 ta liro sü, tsie teiu nu zorei raka lakh 30 ki batatuo. Ketsa nu rei lakh 30 ki batatuo. Mu lakh 30, talent puo lakh 30 ikecü puo nunu lelie vi. Exactly sümhie tuote kecü nunu pu ba mo de, sümese kitatuo. Mu ha, sü ki raka keduyo di pulie reta zo. Derei Niepuu we hanu pukeshü, keduyo gei rei dietho kelieu idi pushü, puocau liro, hauha keduyo kethota zo kekreilamonyü, kenuonhie, kenuo kelhounhie, pie puo ba sashüketuo, pie puo theja chüshüketuo we, talent puo keduyo pu bakecü, uko la kekra bakecü mhie derei, kenuonhie liro, hauha keduyo kethota zotuo kekreilamonyü, teigei theja pie ukecü, puotei thela nhie pie u tsüketuo we, ketsa pfhülhota zokecü la, tsie talent puo kekra bakecü mhie rei, vo di thela nhie thejako ze kemedzüshü liro, kecü kie little keduyo puo chüta zokecü ngulie we. Ketholeshü hauha phrükeshü ki kedievikeshü, hauha phrükeshü ki mhatsa kro puo sa meho sashünyü ba mu sü liro, kituoko, uko Niepuu vorkecü ki, kimhie di uko Niepuu ze kerüchü shikecü mehoshünyü. Kituo kerieu rei, mu kituo kenieu rei, uko Niepuu vorkecü ki, no ha thede puo pie a tsüshü mu a ha thede puo pralie ho idi, se vor di uko Niepuu ki pukeshü ngulie. Kituo seu ro, kimhie di nu puo die sede ga, puo mezhü da sede di nu, puo die sede takecü ngulie we. Puoe se di mhapuorei pralie mo, mu mhapuorei pralie mokecü la puoe vor di puo mezhü da sede rie di nhie kecü rei lelie vi. Kekrei puo liro, kituo peteko rei si ba zo, kituo seko rei pete si ba. Uko Niepuu we talent pie uko ketsü hau we, uko bu pralie morosuokecü la, se di mha chü kehielie morosuokecü la pie uko tsükecü, uko süu si phre mecie zo. Kituo seu we pralie motakecü la, puo michie tupfü, a michie te i zo puorei, puo michie tupfü, puo mezhü da sede takecü, hanu Ketholeshü nu phrükeshü nu ngulie we. Derei uko Niepuu we kituo seu ki kedipuo pushü ga, no kerüzhü kituo, kemetsü kituo idi nu puo pejotakecü ngulie. No se vo di nu raka ki nu bank nu rei bawa rei vi idi nu pukeshü Ketholeshü nu ngulie we. Bank nu keba hauha, raka ki nu keba hauha, hagei nu mha yopuo, uko rüchü salie vi ba. Diecha hauha liro, kikecü puo, thie kepelemiako ki pu bate ga liro, thie mia puoe puo thuo puo thejako le petsütalie vi, le pejütalie vi, morei puo theja kira puo ba shikecü, si tsorei mokecü tei nyitalie vi, morei puo theja tsa idi letalie vi. Süki kedipuo chü morosuote ga, kekreimia kekhruohi seliecie, kekreimia ze kereliecie kecü, tsau pu batakecü ngulie. Se vo bank nu shülie liro, mia ze kekhruohi di nu, mia bu u khruohi di nu, pralie vi ba zo. Kere di sü pralie vi ba zo. Süko tsoi chülie mote. Uko theja. Hoki puo süki raka tsa mere di le di nu, pie Niepuu zapu nu khashü mengataya me? U kethepfu jütaya me? Niepuu kedipuo u ki pu ba ga? Kereliecie, kere di Niepuu zapu chüshücie kecü. Khruwa hiecie, keviewa hiecie. Kemekrie pfhü bata hiecie. Derei kere di a zapu chücie kecü. U petha batakecü. Diecha hau geinu ngulie. Uko thepe tei puo nu lhou ba mu, thepe hauha se di nu, uko excuse, uko mezhü kekra dawakecü tei rei nyite. Zapu die hako ha dojü ba di nu mha puo le vorkecü liro, kenuonhie, thepe hauha pie uko mezhü chülie retuo mo ki shi. Thepe tei puo nu lhoukecü la chülie mote le di nu, Niepuu mhodzü nu pulie reta tuo mo ki shikecü puo u rüchü ba we. Niepuu bu khro, uko khro shü morosuo we, sidi puotou kecü pepie di Niepuu zapu chü morosuo ba we. Tsa kekrei puo kepu sashünyü kecü liro, 10 di khuso 28 nu phrükelie. Ba kemo, parkelieu we pie puo ba sashükecü ngulie, khuso 28 nunu phrükeshü liro. Mu hau nu phrüshü liro, uko mha puo le salie vikecü liro, kituo kerieu, kituo kerieu, pengou parkelieu we pie puo ba sashütakecü ngulie te. Mu hau we puo ba sakeshü liro puo vie mo zo, kituo vie mo zo. Derei puo ba sakeshü hauha liro puo Niepuu vie. Kenuonhie rei hamhie tuo zotuo. Niepuu japie ukecü, cie mhakro puo pie uko bu uko vie chü di, Niepuu zapu chülie ba, uko vie chü ba. Derei kenuonhie we diethomiatho di lhouketa nhie. Kenuonhie, teigei kedi nu, teigei theja pie uko chü penyi sashüketuo. Niepuu we puo thejako pie u ba sashüketuo. Mu süu we tsata lho zo, kra se di pie u tsüshü zotuo kecü, dievi hau geinu ukoe sikecü salie we. Khuso 30 nu, kituo, kerüzhü kituo, kemetsü kituo, dze pukeshü, mu puonie pepiekeshü ngulie. Mu ruopfü kelhou nunu mehoshütuo liro, kituo hau we ruopfü ketheke nu, ruopfü kerüguo nu, Kepenuopfü zapu kecü nu, puo zha dzütakecü, puo thejako we puo thuo puo vie chüta di, se di, mia ze kezalie motakecü rhi ngulie te. Sikecü la Niepuu we, puonie pepieshü, capi chüshü, mu hanu, puo liro, puo vie bakecüko rei pie, kekreimia tsüwakecü. Puo vieu pie kekreiu tsüwakecü ngulie. Kenieu liro, puo kelhou pie kezei nu shüwakecü ngulie. Mu sügeinu puo hu thegi pfhü bata, thegi pfhü batatuo, thegi pfhü batatuo kecü dze rei Ketholeshü nu thupie zhü we. Ketholeshü hau nu phrükeshü, kerüzhü kituo, mu kemetsü kituo, kemetsü hayo ha rei kedipuo kepu sashünyü ba. Lazy, itatuo English nu, derei die kekrei puo sa sekecü ngulie, mu süu liro useless. Kemethuo kituo kecü hau rei pie puo khie sakeshü ngulie we. U theja se di zapu chülie motakecü, u theja se di lhoulie motakecü, kerüzhüu, kemetsüu, kemethuou idi pie u za kietaketuo, u khie pfhütaketuo, rhi nu batakecü rei u pethashüte we. English nu talent, hauha liro Latinmia die talenta kecü, mu talenta hau liro Greekmia die talenton kecü nunu se par si. Mu Greekmia die rei Latinmia die rei vo di sükirka pu bakecü nu ngulie. Derei English nu zo zhü we sükirka rübei pu ba mote, prisa rübei pu ba mote, talent hauha liro u mhaphruo, gifts, hakoha pu batakecü, u theja hakoha rükrü zakecüko, special abilities hakoha pu batakecü, English nu liro meyako pu batakecü ngulie we. Mu hauha talent hauha se vor di nu, mhaphruo hakoha se vor di, Ketholeshü nu u pethakeshü die kro puo ze kekhie sü ro metsüko salie vi ba. Romiako leshü nu phrüshü, Korinmiako kerieu nu phrüshü liro, ruopfü mhaphruoko thupie ba di ngulietuo. Mu ruopfü mhaphruo hakoha lirei, pete mia puo gei ba tsi mo. Derei ruopfü mhaphruo hako rei kezapie kepelemiako themiako tsüpie bakecü ngulie, kecha kekra chü batakecü rei ngulie we. Kedievi keshü hanu zo shierei talent we ketuo tuo mo, kede tuo mo. Sümhie di Kepenuopfü theja ruopfü mhaphruoko zo shierei ketuo tuo mo, kemhie tuo mo, kede tuo mo bakecü nguliete we. The Parable of the Talent. Kituomia se pie kedievi keshü hanu we, u zo sükirka dze se di nu kepushü zo. Derei kepukeshü kemhie di nu, kemeyieu liro sükirka mote. Derei pie u kecüu kemhie di se di lhoushü shikecü hauha kemeyieu takecü ngulie. Kedipuo pie uko tsüshü ga. Kepenuopfü kedipuo pie u tsüshü ga, mha pete pie u tsüshüta zo. Teigei theja pie uko tsüshüta zo, mu uko pie u kecü hauha se di nu lhoukeshü we uko menuo di lhoushü morosuotakecü le phralie vite we. Kedipuo pie u tsüshü ga mha tsa puo kenie kepushünyü. Puo liro, tsa puo kenie kepushü, hamhie thakie kro puo kepushütuo liro, Teigei theja morei Kepenuopfü pie u tsükeshü, sükirka pie u tsüshüte, mhasi pie u tsüshüte, mha le phraliekevi pie u tsüshüte, u tei, time pie u tsüshüte, mha le di nu pepiliekevi, reasoning out, mha pepi, mhaca pepi di nu hau puotou, hau puotou mokecü, si kekreiliekevi pie u tsüshüte. U siele, memory pie u tsüshüte. Affection, mia khrieliekevi, mia rüguoliekevi, hakoha kekhrie, hakoha pie u tsüshüte. Kehoupuo nu tsüphrüchüliekevi, theja hau pie uko tsüshüte. Ketholeshü, uko dzie nu baliekevi, theja pie uko tsüshüte. Uko bu mha nguliekevi, mha pfherünyüliekevi, mha feel chüliekevi, siliekevi, mu mha vikecü pie uko theja chükelie, hakoha kecha kekra chüta zo, kekho keke chüta zo, derei mha kekra pie uko theja chüshüta zo, uko Kepenuopfü pu pfhüzhüta zo we. Kituo seu mhie di nu uko rei hoki puo, morei hoki puo, uko thejako khruwakecü tei nyi, uko thejako se kekrüwakecü tei nyi, mu Ketholeshü u dzie nu ba rei phrülie motakecü tei nyi, kecha chülievi ba rei kecha chü motakecü tei nyi, kerüsuo teiko nu rei, kerüsuo kehouko nu rei kepekrolie motakecü tei rei nyi, kijü kitsa tei vieko huo thor u nei thor di süko hu tuotakecü tei nyi te. Niepuu zhapu la u nounyü mokecü tei rei nyi te we. Themia kelhou, hamhiekecü uko rei lhou phrewate. Hauha phrü bakecü ki Daniel, Belshazar kerhie shükecü dieu uko khetuopfü bakecü ngulie. Daniel 5:23 nu, Daniel we Belshazar ki pukecü hamhie. N keha puo dzie nu keba Ukepenuopfü, mu n chako pete puo vie zokecü, no sü rhulie mote, idi Daniel we Belshazar kerhiekecü hanu thupie zhü we. Uko rei, uko thejako se kimhie di lhoushü shi. Kehou chü zo shierei uko nie kecü zotuo. Therhielie kenjü zo. Mu kituo seu, kelhoupie kezei nu shükewa, mu süki nu puo hu thegei pfhü batatuokecü, chü nu vota hie thenyü. Ketholeshü hauha phrüshü liro, kituo seu we kedipuo la, kikecü puo la, puo bu kezei nu vote ga, puo mia dukhrimia ma, mia kedukhrimia puo ma mo zo, puo kerügumia puo ma mo zo, sikecü thupie ba mo zo. Puo sükirkako se puo thuo puo medo chü di pekawate ma, puo thejako pekawate ma, sikecü waster of money si ma mo zo. Derei kikecü puo la puo kelhoupie kezei nu shüwate ga, puo mhapuorei chü mokecü la, because he did nothing. Mhapuorei chü mokecü la puo kelhou pie kezei nu shüwatakecü kedivi keshü hanu nguliete we. Süla, thie die tsayieu, the significance of closure. Mhapuo puo thela chükelie. Voketa dzeko le di, bahurei voketa dzeko le di nu, u nousuo, u dzüku, morei u dzüzi tuokecü hako, puo thela chükelie, puo kemevi ba mu, sü chü morosuokecü, kepusashünyü ba. Kekreilamonyü, kekrüwakecü hakoha, u nou chü pesuo tuokecü hakoha, pie puo thela chülie mo zhü sie, lhou pedzü volie retaya, lhou kehie rükrie kholie retaya. Hakoha bu nu u tesüpfü se bata zhü sie, lhou pevilie retayakecü tei ze kese, sikecü la, thie closure, mhapuo puo thela chükelie, mu mha kesa puo pepi lakelie, new resolution, hauha themia kelhou nu meyie sete we, thithie kelhou nu rei meyieta zo, mu ruopfü kelhou nu rei meyie setakecü ngulie. Closure, hauha liro, nhüva chakeshü ki meya se ba. Mhapuo puo thela chülie di nu, sede lakeshü, hauha ki meya se ba we. Derei thie kepuketuo ro, süki hanu kepushünyü ba. Kimhie di closure pebalievi ga? Mhapuo puo thela chü di nu, mha kesa puo sede laketuo, kimhie di nu chülievi gakecü, mhaca kropuo kepusashünyü. Puo liro, thie, acceptance mu acknowledgement. Peviekelie, mu sü pie u vie chükelie, hauha nu vorlie morosuo. Thie mia puo, a lhou tsoshülie mote le, a kekrüwate le, a süki ha vo di nu sü chü tsolie mote le, chükezhü sü chülie mote le, morei sü chü kekrüwate lekecü sü pevielie morosuo. Kekreilamonyü, sü pevielie moro kemochie, themia sü we kelhou kesa puo lhou laketuo chü retaya. Mu mia puoe, a kephoumamia puo te, a Jisu Khrista peletatuo, Jisu Khrista a kelakelieu te, idi nu, peviekelie geinu, mu sede lakelie geinu, kechachie kerhei ngulietuokecü, ukoe süsü si. Sikecü la acceptance mu acknowledgement, hauha closure pebaketuo, puo thela puo chülieketuo, meyie sete we. Tsa kekrei puo liro, krakecü tei, thenou suokecü tei, ba morosuo. U kekhriemia puo, u ze kekhota liro, kesia kejü ze keseta ro, uko nou suo phiya. Puo thuo kesia kejü ze kese morei, mia puo ze keperoyakezha puo, kepenuo seyakezha puo, u ze kepecie pata liro, kesia kejü ze kese morei, u nou suo, khrie mu u rotaya. Thie kepele kelhou nu rei sümhie, thenou suokecü tei puo ba morosuo, mu sü liro vor di nu, thie kekrüwakecü nu, kephouma mhatho chükewau nu, chü tsolie motakecü nu, thenou suolie morosuo. U thuo süsü silie di nu, kekrüwate di nu, u nou suolie morosuo. Sü kekrü di le phralie kemochie, thenou kesuo hauha vorlie kenjü. De thenou kesuo, kekrüwakecüko nu, chü tsolie motakecüko le di u nou suolieta liro, we sügei mhapuo, phiha puo, rükrüliete. U thuo u si peviliete. Mu u thuo u si pevilieta liro, we Kepenuopfü si pevilieta zo. Kekreilamonyü, themia Kepenuopfü rhi nunu chüshü zokecü la. Tsa kekrei puo kepushünyükecü liro, rükra tuoliekevi mha kesa kropuo sede morosuote, new memories. Thechü hanu vo liro kekrüwakecü ho, morei chü tsolie motakecü ho, lela kesa la di nu u nou chü pesuowakecü tei nyitaya. Mhatho huo chü la vo liro, voketa teiko nu chü khrielie motakecü la, süha le kesa la di nu u nou suotakecü tei nyitaya. Derei, mia puoe vi kehielieketuo, closure hauha pebalieketuo we, süko ze keperhie morosuotakecü tei rei nyitatuo. Sidi sügeinu, thakie puo, thechü puo nu vo di nu u nou chü pesuoya liro, thechü sügei la vo di nu, memory kesa, mha kesa kropuo sede lalie di nu, sü bu nu, memory kesa, siele kesa süko bu nu u nou tuota morosuo. Kesuou, kekau bu nu, u chakha chüwa mo di, keviu, mu puotoukecü bu, u nou tuota di nu, u siele nu tuota di, sügeinu closure pebalie mu resolution kesa puo, mha kevi kesa se di nu, lhoulie vi bakecü ngulie. So we have to build new memories. Memory kesa, siele kesa kropuo chüketuo rei, dojü, dorhü chü morosuotakecü rei ngulie we. Kekrei puo la liro, closure pebalieketuo liro, u thuo u pejokecü, morei mia pejokecü hauha, ba motakecü mese. Hauha pejülie morosuo. Kekreilamonyü, u thuo u pejo bakecü chie, mia puo pejo keba chie, u thuo u kejo valie mo bakecü chie, kekreimia puo kejo valie mo bakecü chie, kelhou kesa puo lhou laketuo, morei puo thela puo chü di nu mha kesa puo sede laketuo, re phitaya. Ukoe Ketholeshü nunu siliete. Kejo puorei valie kelho ba mo zokecü siliete. Sikecü la uko, u thuo kejo valie khie, huoniehuo kejo valie khie. Ketholeshü nu, Mathi thu the 12 khuso 31 mu 32 nu, kejo puo valie lhokecü dze thupie ba. Mu sü liro, blasphemy against the Holy Spirit. Kemesa Ruopfü kethadie kepu. Mu Kemesa Ruopfü kethadie kepu hawe kejo valie lho zo. Mu sü kedipuo tuo ga? Si tuo, le tuo di nu, dieliekevi meliekecü te. Mu sikecü mia mhakipuo nunu rei teigei kedi nu lelie lho. Sü zo kemo zhü sie, kekreiko pete we, Niepuu kejo va shütuokecü, Jisu Khrista geinu kejo vakelie, pie u vie chülietuokecü, ukoe sü nguliete we. Sikecü la, u thuo kejo valie khie, kekreimia kejo rei va shü khie, sidi, puo thela puo chü di, kelhou kesa puo lhouketuo, u rhie chü khiekecü, kedivi kesau geinu süko, kepu salie vi ba we. Tsa kekrei puo kepushü nyü kecü liro, zasi puo penyikecü hau rei pu. Zasi hauha liro thakie puo nunu kepushü nyü. Junior C nu bakecü ki, khriesarü krotho nu bakecü ki, khriesarüko, u kehou nu khriesarüko liro, Christmas mu New Year teiu nu, vor di disease kehouki nu kepekro, kekrothoya. Mu New Year Eve zhü, New Year Eve zhü khriesarüko haikecü puo chü. U kephouma huo thulie, u zhorüli puotou motakecü huo thulie. Sidi nu New Year Eve zhü, New Year resolution, pepi kesa keshü vie idi nu kephouma u zhorüli puotou motakecü kro puo thulie di nu sü the. Hieko sü the, mu sü thekecü la di nu sü vide mesate kecü ba mo, de zasi haikecü puo chü. Mu zasi hau chükecü geinu süsiu ciu nu, teicie süsiu ciu nu, a sü chülhote kecü, rükra rükuotakecü, sü chülhote di phrashüte a idi nu süko rükra rükuotakecü tei puo chü we. Science rei thedze hako phrüvokecü nu hauha khrükemeti keshü ngulie. Symbolic enactment. Mhatho hamhie di chükeshü hako ha liro, u khru bu nu, mhale pesü la mo di nu, mhale pede la mo di nu, chüsuo, chü rei vikecüko pepi mhalieya shie, izikecü puo thupie zhü di ngulie. Science pukeshü liro symbolic enactment hako liro, it allows our brain to reason out without much effort. Mha pepikeshü le phrakecü nu we, thehie chü la zo morei, sidi zasi kro puo chü bata liro sü we le phra rütayakezha, u khru bu zo shi, sidi chülieyakezha pu. Sikecü la, zasi hako geinu kejo valietuo ikecü mo, derei zasi chükeshüko geinu rei, mha pepi kesakelieya hako ha, u khruohilieya, le phra rükuolieyakezha ngulie we. Thelau kepushü nyü kecü liro, thie puo thela puo chütuo liro, mu mha kesa puo sede latuo liro, thie u kekuo, u thejako pfhü kengu la morosuotakecü tei puo te. U pete rei puotei huo nu, morei huo nu, u theja u talent nu khrüwa morei se kekrüwakecü tei rei nyita zo we. Derei thie uko thejako, khrüpie kebako kehie la khie. Se kekrüwakecüko se puotou laketuo, dojü chüke, kekreilamonyü, theja kezha puo uko vie chü ba, mu sü liro puotei. Time, hauha pie uko vie chüpie ba we, uko theja chü ba we. Niepuu vor moluo, mu südoki uko cierei, pha kezha chüliekevi, uko theja ba zo. Puoe süko pie u tsüshüta zo, sikecü la. Uko thejako pie Niepuu kerüsuo nu, Niepuu zhapu nu, teigei kedi, teigei zayie chü kehieketuo, mu chü kerükrieketuo, uko cierei puotei ba zo we. Mia huo la krado, mia huo la tsado, derei uko puotei nguliete, mu süko se di zhapu chüshü khe. Niepuu bu japie uko pete tsüshü, uko khruohi sashü mu, Niepuu zayie nu, tuo kehiekeliemia chü phre thenyü, kecha chülietuo we. Teigei keba hieko puo, bavüdo ha la n pezie, hieko khruoshü, hieko khruohishü, hieko rüchüshü, sidi hieko bu nu, n theja kevi hako pie hie chü penyikelie, mu se di n thezie kecü kelhou nu lhouyakezha la n pezie. Kepukeshü kemhie di puotei huo nu, morei huo nu, hieko Niepuu, n theja hako ha khrüwakecü tei nyite, puotei huo nu, morei huo nu, Niepuu theja hako ha se kekrüwakecü tei rei nyite we. A Niepuu n ki chaya, hieko rüchüshücie, hieko khruohishücie, sidi hieko bu nu, n theja hako se di, n zayie la lhoushülieketuo, prapie n kedi nu shülieketuo, no hieko khruoshü mu hieko chathashücie. N kepelemia pete pie n dzie nu n pele lashü, n bu nu hieko khruoshücie, n bu nu kerieu chü di, hieko khruohishücie di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Pete pezie we.